Массане а сайре дика хийла, хӀама де могаш. Таханара ди котамаш дӀайоахаш хиннад. Тахан бархӀ котам урс хьаха дӀаяьккхай. Иштта вӀашагӀъяьха, дӀайохкаргья-кх аз ераш хӀанз морозильника чу, Дала ше аьнна дале. ШозлагӀа юхаехка кийчъеннаяр со, са новкъостаз, бакъдар аьлча, кхы урс хьаха тиганзар, ераш тоъаргья тахан аьнна. Ер 2 шу долаш котам яр са, аз Ӏояздаьд укх тӀа, айса тувла йоацаш, ер дукхагӀа кхехкаргйоландаь. Мухьах хьалъиза я, ерста я, йохкаш я, фу ах еза ер, бакъдар аьлча. Ераш дукха, дукха яхийта яр хьа. Дукха яхийта яр хьа аьлча, котамаш мала хилац дукха. ХӀаьта Ӏангар яха езац сона ераш кхы. Цудухьа йохка аьнна из даь дац. Бусал тхоашта, чувенчун даь хьаяла иштта кийчъяьй-кх аз ераш. Къахьега, аьхки ахьан тӀехьа уди, Ӏанна я хӀама хулугӀанах. Москал дулх сона дезац, тхачарна иштта ер бац. УстагӀан дулх дезац сона, кхарза, иштта наггахьа ца дийча, шашлык даь ца дийча. Котам, перепёлка сона хоза хет, эггара хозагӀа хет. Хьачувенча хьаьша а котам кхехкача, цӀагӀа лелаяь котам кхехкача, цхьа доккха хӀама хет. Тахан бархӀ дӀаяьккха, ер кхы а йохка йолаш хиннаяр, аттар сона ераш сиха дӀаяьлча. Иштта хьа вӀашагӀъяьха, из юхкаш хилча, иштта яхка, массахана кхы а ма кизга йоацаш. Ший гига, когаш дохкац аз, когаш я, кортига дӀа ма ликхажал хӀама ший Ӏачуйилла. Иштта къахьегаш да-кх тхо укхаза. Ӏадика хийла, маьрша дахалда из Даьла.